yapmayasınız iilik insannarın önündä göstermäk için. Zerä olmayacek sizä ödek göktäki Bobanızdan. Ölä ki, açan yapêrsın bir yardım, ötmä, nicä yapêrlar ikiüzlülär sinagogalarda hem sokaklarda, insan onnarı methetsin deyni. Onnar şindän sora kabletti ödeklerini. Açan dua edersin, olma nicä ikiüzlülär, angıları beenerlär dua etmää ayakça sinagogalar içindä hem sokak köşelerindä, insan görsün deyni. Dooru söleerim sizä, onnar şindän sora kabletti ödeklerini. Ama sän, açan dua edersin, gir kendi içerinä, kapa kapuyu, dua et Bobana, ani saklı erdä, da Boban, ani görer, ne yapılêr saklıda, ödeyecek sana açıkta. Açan dua edersiniz, sölemeyiniz zeedä laflar, nicä yapêrlar tayfannar, angıları sanêr, ani çok laflar beterinä seslenmiş olaceklar. Benzemeyin onnara. Zerä sizin Bobanız biler, ne lääzım sizä, taa siz istämediynän. Te ne soy lääzım dua edäsiniz. Ey göklerdä olan Bobamız, ko ayozlansın Senin adın, ko gelsin Senin padişahlıın, ko olsun Senin istediin nicä göktä, ölä erdä dä. Ver bizä büün hergünkü ekmeemizi. Baaşla bizim borçlarımızı, nicä biz dä baaşlêêrız bizä borçlu olannarı. Götürmä bizi denemeyä, ama kurtar kötü olandan. Zerä Senindir padişahlık, kudret hem metinnik diveçtän divecä. Amin.